Nuet, emi waidarat ba an soge, nan nuki, bab nuki, amar emiskin di onodwetki, burigana billi wen sokwenggi, amar ega onodwetki, wegi Kuna Yargi bukmalati, amar gaya ar suitnaitkine, tokus nuet an soido. We amar danikidi, amar dule gaya na odurdaile sokali, igi nabir amar sumakoe, wakaya ba deopali, desokua an soge, amar wegi onodwetkine, tokus nuet an soge. An nuga, e odurdaket, Mileika Martínez, an Ailigandi nekueburginet. Eyet, wenatkan amar itonamaladi emi ba. Tokus nuet an bemarga soisundu, waidarat pali, Bab Duma, Nan Duma nukinedi. An nuga Sumai Arias, andi Dad Nakwe Dubirginedi. Emi ba amar nagudetkine, wenatkan Madungandi ginmaladi, Wargandi ginmaladi, Colóngi mimigan mamaladi, Veracruzki mimigan mamaladi, pelaguable wenatkan Panama yaurgi mamaladi, tokus nuet yemi soilenasundu. Wenatkan amar itonamarmoga, burigan Kuna Yargi mamaladi, tokus nuet yemi ibaye. Amar emi onochunnodo sumaket, turtaket, amar dule gayasik. Kuakua ambikumalo nue, amar itomalo nue, itosa. Cambia. En español. Wakaya ba. Wakaya ba. Tú lo ves. Wakaya ba. Emiskin di amar onochunnodo, burigana. Wala sokuengi, amar sumaket, narmaketki amar onochunnodo emi. ¿Puedes cambiar el PPT? A ver. 5, PPT 5. El 5. Ajá. Emiskin amar onodetkine, amar namaisunnodo. Na igi amar oibosa, namaket. We amar itomalo nuekua, amar wegi burigan onodetkine. El canto, sí. Ajá, el canto, el canto. Ajá, sí. Eye, emiskin amar namaisunnodo, Ana igi be oibosa. Namaket taniki. Amar wegi daisunnodo, amar burigana nue itomaloa, amar imar durdaidanikit, kuenatkan mag an dake, nuetki ebo sunmake. We amar dakalile, yar burbagi sunmakali, ise imar sogar amar imako. Amar nabir sunmakegala, yosagu sunmaked wisi. Amar sunmakalile, kayamar ise biar imakoet. An kuae kuae sumai dibe, an aku itolegwed ibu obarnai, we amarga obarnaite, amala turdakoet nabir sumaket, ise sumakar saet, amar wei daidanibarsundo. Enséñame a trabajar, enséñame a trabajar, no me enseñes a llorar, no me enseñes a llorar, enséñame a reír, enséñame a reír. Nada más que es la canción que está ahí, pero no es la misma que tienen ellos ahí. Emi kin amar daisunnodo. Karta baid aungogwa. Emiskin anmar daedsik anmar sunmaksokarsundo, igi an aisorda sunmakadi anmar daedsik, igi anmar sunmakergebe gwenadganbo gwa daedsik, igi sogse di dwara, ise nue sunmakarye. Anmar dakbarbalo do anmar daedsik. Anmar daedsik anmar dakbarbalo emi iba, daksa. Anmarga soglenabali, anmar oibosokardibe, babse goled nuedye, doggus nuedye, nanganye doggus nuedye, anmarga sognabarbali, itosa. Anai? Emiskin, anmar wedanyadi, anmarga oibosale, anmar nan dummad, bab dummadga sogergebe, doggus nuedye, an emi oibosbaliye. Anmar we durdaked, be dakdemardibe nangan itobukwad, babgan itobukwad, ya anmar, we anmar durdaked, anmar ibmar namakar burwigana durdaked, we anmar ega namakdedibe itosur burwigana we ibmar durdaked. Deisoggu be anmar dakdele, aga anmar namaked baid baid namaked nabir burwigana we ibmar durdakega. Deisoggu we biligwen soggwengi burwigana nanaidi, anmar namakar durdaked. Emiskin anmar nikbalid namaked nuga nega oibosa sogele. We anmar namaked anmarga sognai, dog nued bab dummadgan soge, dog nued nan dummadgan soge. Gwenadganga sogmoga, burwigana we anmar danikidi durdakergebed, we anmar inuga soged nanga babganga doggus nuedye. Emiskin an sorda bega owisononimosundo do, we nega oibosa sogele, ibu daniki. Eye, anai. Soglebarsundo, ibmar anmar ibmar abedibe, anmar ibmar sogsokardibe, nuedgine anmar ibmar egisye soglesundo, daksa. Be yogsaar geg be yogsaar ibmar gadeni, be ibmar be imakosuli, be ibmar nuegwadgi be ibmar soge, inuga egisle abelege, nuegwadgi. Daksa, sorda. Nabir ibmar bega adi nuegwadgi bega uklemogoa. Itosma, burwigan. Emiskindi anmarga we namaked sognabalidi, an bia nade sogele, geg an yogsaar naed. An nan nika, an bab nika. An nan bab ebo gudisurdibe, an muu nika, an dad nika. An ega sogoed, an bin gwenadganse dodogwelo, anmar geb naoed. Anga an dulega sogsurdibele, an amidamaloe bia nade, nan buki binsadagoed bia an mimmi nade, deisoggu dodogan nue be itomalodo. Amale negse oba dodoged nadele, machi bi anse gordanikile anai, anmar naye, ega edarbegwelo. An nanse bin inuga soggwelo, bin an nagwelo, aimar ebo dodoged. Deosurdibe geg anmar yogasaar naoed, we namaked anmarga wesik sunmaknabalid. Anmar dakbardo, gwenadgan bega ibmar uksardibe, dog nued bega be sogleged abelege, daksa. Dog nued be sogdedibe, ibmar bega nuedgi bega uklego, daksa. Ibmar be abedibe, nanga be sog nuegwadgi be sogdedibe, nanye, we ibmar an abeye. Nandi nuegwadgi bege mui mui mogoa. Be gwenadganga sordaganbo dodonadibe, imur ge urbi bigindi yogsaale, be nuegwadgine bo be nuegwad ibmar be egis be abedibe. Itosma, burwigan. Ai, sita kuamar, we ai nu sikwas namaked itomargwersunnodo. Dog nued bab dummadgan soge, dog nued nan dummadgan soge, gwenadganga sogmoga. Imar be abe sokele, nuet ki imar egis le, nuet ki be imar egis et, nabir imar uilege. Bia be nade sokele, nuet ki owi solege. An anan unadaem, an wichuli mernaem. Kuenat kan pega imar uisar, doi nuet de gasoilege, doi nuet, doi nuet soke, pega imar uilesar. Daksa, we anmar dakbaloedi, biti wa daed nued anmarga sognai. Anmar nue itomalo. Anai. Emiskindi anmar daksunnodo, masmala, machi bipi gwichidi Olo nuga, we Olo nuga bemar dake, inuga machi Olo nuga. Ge gwena nagaba gwichidi nuga Igwa, ebo abinguali. Ge yo be ega argan yogar imakmale, ebo abda na abingusmargu. Anai Mileka, we daedi nuedi soglenasundo. Be aimar dakardibe igarbali, be argan yogar be imako. Itosma. Eye, anai, anmar wegi nuga dakdebalogu, we an sorda sognaidi, Igwa Olo ebo abingualile, an anmar doa sorda abinguali, anai an dakali, yog abin argan gaar, weobarle dake nued, anmar na nabir weob daed abeleye. Emiskin baidgi anmar dakbarsunnodo, nagaba Igwa. Machigwa Igwa nuga, ge Nadili. Ibmar machi bebunor abeardo, ibwana Igwa ganiki. Machigwagi nalleguali. Anai, degite be anga be sogana, anai Mileka, we machigwa Igwa we ibmar nallegunai aigi, ingwengi, Nadiligi. We daed nued oyonai? O daed nuedsur oyonasula. Anai, we daed nuedsuli. Anmarga anmar sergan sunmaked geg ibmar nalleguleye. An nuedgi egichar nabir an emarga ibmar uke, anai. Deisoggu we Igwa Nadiligi ibmar nallegunai sogledo. We daed abelesurye. Nue itomalo burwigana, geg ibmar nalleguleged. Anmar na muchub muchub ibmar ukergebed. Ibu wis an daksidibena, muchub ega wis uksamoga, wis. Madu si bipi an daksile, bichismoga. Geg nalleguleye anmarga sogleged. Baidmar dakbarsunnodo. Burwigan, nue itomalo. Nan na mimmigan unasi. Daksa. Nan mimmigan unasi. Anai Mileika, be dakedi we nabir imaknai. We nan mimmigan unanai. Eye anai, anmarga soge, nangan mimmigan unaleged abelege. Anmar mimmigan unasurdibe, mimmigan yogasaar na we daed. Nallegudoe, ibmarga diatur sawe, degsoggu nangan be an itobukwad, babgan be an itobukwad. Anmar burwigana bitigi gatik gunasana gadinye, anmar binsaale mosundo wegi anmar dotogan odurdakedi, anmar we neya ibdurdaked neki odurdakleged. Mer ibmar nalleguo, nangan bela emisgindi neya, neyugun yagine, anmar bendakmogoed igi mimmigan unalege, nabir an mimmi anga gudii saega. Anai, degite anmar baid dakbarsunnodo. Machigua igua, aiba mo gunamala. Daksa. Na ebo nabir ibmar imaknamala. Anmar dakodo wegine, urgi na dodonamala ebo bela. Na muchub muchub na ibmar na uknamala, daksa. Amba se negi na nai we, daed nued oyonamala, me we mah mala, aiban, igua bogua. Eye anai, daed nuedi we, anmarga sogleged, anmar muchub muchub na bendaked abele, muchub muchub ibmar uked abele, degsoggua an soge anai, daed nuedye we, aiban gunaid. Anai be uchur ibmar be nalle? Uchur nallegulege anai. Nuedi. An nan guskuan unadamogodeo. Mer ibmar be nalleguoye. Burwigan nue itomalo, nue mar itomala, bemar daed nuekwa be oyomarmogo itosa gwenakambogwa. Ne yagi be gudiidibe nuekwa be damogo, bab nan be itomalo, itosa. Emisgindina anmar dakbarsunnodo. Hola, soy la maestra Sumaira Arias de primaria. A partir de este lunes 15 de marzo, el timbre suena desde las 8 de la mañana, daremos clase en la lengua materna. Los estaremos esperando en las emisoras Nacional FM y Radio Nacional AM. Somos más educación. Degite mimmigan, an nuga Mileika Martínez, dotogan odurdaked. We nii iba 15, anmar onodoed wakudaryaladba, wachi 8gi, we esnundub an sunmaknonikoe. Anmar gaya burba odurdakedgi, degisoggu, an na be abitomalo, guakwa an abitomalo, we Radio Nacional FM, geb Radio Nacional AM, itomargua. Conéctate con la estrella, es el proyecto de todos. Y si cantamos a coro todo el mundo. Edúcate, edúcate, edúcate. Conéctate, conéctate, conéctate. Somos el futuro de la patria. Emisgindi burwigan anmar namaksunnodo, igi be oibosa. Sa, gwen sai, bo, ba. Anai igi be oibosa. Nuedi. Anaigi be oibo sa. Nuedi. Weli guarani tage, ai nueda misa. Anaigi be oibo sa. Nuedi. Milekaikibe oibosa. Nuedi. Milekaikibe oibosa. Nuedi. Weli warani toke ai nueda misa. Milekaikibe oibosa. Nuedi. Sumairaikibe oibosa. Nuedi. Sumaira, igi be oibosa? Nuedi. Weligwar an itoge, ai nued amisa. Sumaira, igi be oibosa? Nuedi. Itos ma, bemar dulemar abinguardi, bese egisdamar be igi be oibosa, ibi sogoe: Nuedi. El PPT 9. Ah, está bien. Sunmakoed. Emiskindi anmar nue itomaloe, burwigana, anmar bemarga sunmakoed. Ibagwengine bunor nugad Nuidi yer itodae dodoardibe. Binsa gadi ani urwebali, gadi ibmar nallebali. Ibagwengine boarsunda. Geb e odurdaked dakali. Iga be boe, bunor? Dule anbo dodobisuli. Yapa an aiga gumala. Ar igala beba yapa be aimarga gumala? So aimar danga sogena ibugala. An aimarbo gadi an urwedae. An ibmar gadi nallegue. Ah, daksa. Aga be aimar bebo urwebisur, inuga bebo dodobisurmala. Ar be gadi be urwe, ar be gadi be nalle be. In be be daed be nued be oyodibe, aimar bebo dodobi dagoe. Deyob gunagu, ega e odurdaked ega sunmasgu, aigwaidesundo bunor Nuidi. Na e daed nued oyode, na nued gadi ibmar nuedgi ibmar egisdae. Daksa, be itosmala Nuidi igi gusa. Ibmar nalle, gadi urwe, bar e aimar ebo dodobisurgusa. Igi gusa, Mileika? E aimar idu bangudsundo, budar e aimar gusad gadi ese urwedba. Emiskindi anmar durdaksundo daed nued nikubie, anmar emiskindi namakbaloe. Daed nued nikubie. Mhm. Dade. Wensai, bo, ba. Daet nuet nikubie, sauku edo yogega. Nale chate, urue chate, kuena kamben dakega. Daet nuet nikubie, sauku edo yogega. Nalle sate, urwe sate, gwenadgan bendakega. Daksa, anmar we itogoedi, anmarga sognaid daed nued an nikubiye. Anmala Guna siargi gudimalad. Sergan anmar daniki, dadgan, mugan anmar idu daniki. Bukidar ibmar amisdibe igi sadamala, mimi mimi, emiskindi we anmar bergumaid. Anmar we gannar bitigile oyosana gadinye sogsundo anmar daed nued an nikubiye. Burwigan itobukmalad, we anmar durdaker gebed, nabir an ibmar emarga uked, mer ibmar nallegued, wis an ibmar daksiidibele, nabir nogo yoge, nabir maso yoge, nangan we, babgan anmar odurdakoedi. Be itosmala, burwigana? Itomargua. Soy la maestra Sumaira Arias de primaria. A partir de este lunes 15 de marzo, el timbre suena desde las 8 de la mañana. Daremos clase en la lengua materna. Los estaremos esperando en las emisoras Nacional FM y Radio Nacional AM. Somos más educación. Degite mimmigan, an nuga Mileika Martínez, dotogan odurdaked. We nii iba 15, anmar onodoed wakudar yaladba, wachi 8gi, we esnundub an sunmaknonikoe. Anmar gaya burba odurdakedgi, degisoggu an abin itomalo. Guakwa an abin itomalo, we Radio Nacional FM, geb Radio Nacional AM, itomargua. Conéctate con la estrella, es el proyecto de todos. Y si cantamos a coro todo el mundo. Edúcate, edúcate, edúcate. Conéctate, conéctate, conéctate. Somos el futuro de la patria. Emisgin anmar dakwersundo dotogan, anmar ber gwable igi bega sunmaksad anmar. Dakwersundo, ibu bega be odurdaked sunmaksa Sumaira, an nugad Mileika, ibugi an be odurdaknai. Anmar soged, daed nued anmar nikuergebye. Gwenadgangi mer ibmar nalegumalo. Nabir an sunmaked an bia abingualile an ai, an dummad odurdaked abinguali, degite, nuedi. Weyob abeleged anmar nabir durdaked sunmaked. An ai Sumaira, deisursi. Gwendin an ai, be diob be daed dibe, be nued be gudisao. Bab gusgu anmarga sunmakdidae, be ibmar be abe dibe nuedgwad egiseye. Emisgin anmar dakbarbarsundo ibu anmar durdaksa me iba. Yar burbagi sunmaklesa, ise ibmar sogar imaked abele, soglesundo. Sunmakalir, gaya ise biar imaked abele, anmar sunmakbali me iba. Itosa nae. Emisgindi anmar ebinsamalo, burwigana. Anmar oibosale, doaga anmar sogoe doggus nuedye? Nan Dummad maidgala? Bab Dummad maidbali, aga soglergebe dog nuedye. Anmar we anmar soged, nued gudisaed abeleye. We burdule birrigined anmar dakmai, Nan Dummad mai, Bab Dummad mai. Deisoggu anmar doggus nued soged abelege. Bane bane be oibosale, Bab Dummad, Nan Dummad, doggus nued. Be nuggi an gobe sokalid, be nuggi madu gunne sokalid, anmar sogergebed. Mas gunne sokar, deoba, doggus nued. Anmar we nuggi gudiid. Emisginde nue burwigan insamarbarbalo, bonigan nonaibali, anmar insa igi anmar san akwergebye, insamalo, argan nue enuke, ibmar be gunsokar, idu be ibmar be enukergebe, be babba aigi be wisgubaloye soglebali, ibu baid soglenamarbali, an ai. Anmar musue be asmibiele, musue be nikale, anmar gaya edichasao, nabir asmiega mer emargine, anmar walika doggus gudisao, anmarga soglenai. Emisgindi anmar dakwersunnodo saludo wis barmidoed, itoged siid, Julianis, anmarga sogsii, we anmar itosimogad, Julianis Martínez. Geb an wegi anmar sogbaloe e odurdaked, Cariel González, bia an itosisun dibe, Tocumen. Anmar daksibarsundo. Anmar napi we sogdebalosundo. Anmar ebinsamalo bega sogsabalid anmar, an bia nabi sogele, an an nanga sogoe, an an babga sogoe, an muugar dibe, an dadgar dibe, mer iemalo, burwigana, geg an yogasar nae, an nan nika, an bab nika, wemar anga sogoe, nabir nae, o an nabir nasuli. Ebinsamalo. Nue ebinsamarbarbalo, ibmar bemarga ukles dibe, doggus nued bega be sogbalo, itosa, doggus nued be ibmar egisar dibe bega, diob be sogmarmalo, nue insamalo. Eye, anmarga we soglesad, wis anmarga wis doa ibmar uksale, doggus nued. Anmar we ebinsamarbalo. Igi anmarga soglesa, ibmar anmar nalegued abelesuli. We ibmar anmar wis daksile, igi soglesa, nabir ukmogo, sikwa, anmar wegi durdaksdanikid. Anmar wegi e odurdaked binsasimosoggu. Mer we ibmar anmargi yoguena gadin ya anmar binsasoggua. Anmar gannar gannar bega sognai, anmar mer naleguo, muchub muchub na bendakmaloye. Insamarbalo anmar sabgued oyoged, burwigan. Naled sate, urwed sate, adi anmar bela gwable gwenadgan bendakbarbaloye. Nan nono neggi gudii dibe, bunorgan, nan bendake ne duredgine. Sapingan, burwigan gudimalad, bab noni dibe, bab bendake. Sapur sii dibe mamaladi, be we ibmar bela gwable anmar nuegwad oyogergebye. Anmar ebinsabalo we absoged, anmar bemarga absosbalid, burwigana, mer Nuidiyob damalo, daisa. Nuidiyob an dae dibe an gadi ibmar nalegue, an gadi urwe, an aimar sate guoed. An aimar yapa anbo dodoge, ar an gadi urwed. Deisoggu, burwigana, ebinsamalo, mer Nuidiyob damalo bega soglenaid. Bebo dodobi dibe, be dodo bo dodoge. Ai bo go. Ai bo dodoge. Are bargun be dodona dibe ittari itolege. Wile itolege, be noi dibe gwale boe sii be gusidago. Mer diob guegala, anmar daed nued oyogergebe aimarbo. Daisa anmar we, deisoggu, igi anmarga sogdesbali, an nabir argan gaoe, an nabir muchub muchub bemarebo ibmar uke, nabir an dodogega, an ai baidebo. Saludos. Emisgine wis gaya anmar barmisunnodo gwenadgan anmar itonamaladga, dule negweburginmaladga. Doggus nued anmar itonamalad. Daisa, anmar geb onodedbali, anmar yer itonai, daisa, itomama. Dogus nued anmar soimosundo wegi anmar odurdaked. Nangan, babgan, be an itobukwadi, anmar bitigi ne anmar nangar burba odulosadi gargi, anmar arbanamogadi, bitigi be anmar bendas moganagadi ye, nangan, soilesundo dummagan, anmar buimogadi, we anmar itobukwadi, anmar burwiganagi binsanai, an burwigana danikidi bitigi an gaya mer yoguenagadi ye, anmar binsanamosundo. Deisoku anmar wegi onoded, anmar dulegayaba anmardi sunmainamogad. Anmar sordamardi bane danimogoed, akar sunmainonimogoedade. Deisoku burwigana, anmar wegi yeer itoge, an igi birgagusa an gudimoga burwigana bo na sunmaidii wesiki, deisoku an yeer itosoku, an bega nangan soge, gadi be mimmigan odurdaked abelemosundo, anmar anmar daedsik, anmar sunmakedsik. Deisoku nangan, anmarga dadgan metenade anmar igar bukidar anmarga mamaid. Dii, usu, ur, sia, nai, ar, gwendi, nana. An wegi siidbali an yeer itosii, burwigana anmar itonamaladi. Nangan, gadi mimmigan unamalo. Gadi mimmiganga sunmake. Porque we burwigana anmar yar sedoedi. Dulene yar sedo anmarga. We an burwigan, dogus nued burwigana anmar itonamalad. Emigin uskaya barmimogundo anmar gwenadgan anmar itonai, Veracruzgi mamaladi, Colóngi mamaladi, Wargandigi mamaladi, Dagargunyalagi mamaladi, bela gwable anmar burwigan yeer an itosii anmar itonamalad. Binsamalo, bane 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 wegi we wachi ilabaabakgine anmar wegine waidaladgine inuga sunmalegodo, yebisedgine anmar daidsikidi, geb anmar gaya, wagaya sikwa, waide barbalo asi, animarmoga anmar sordagan sunmaked we sii bane bane waidarba. Nue itomalo, itosa. We itoged danikidgi anmar gannar we wachi anmar danibarbalo, ibmar baidgi anmar sunmai danibarbalo. Eye anmar wegi bane bane sunmakoed. Emiskwadi anmar sunmainaid daisa biligwen sogwengi nanaidga. Sorba danikoe, biligwen soibo anba, anmar danibaloe, we anmar dainonibaloe. Deisoku mer iemalo. Anmar namakedsiki, bur bule ibmar durdailege daisa. Daed nued, gannar gannar bega soilenai, daed nued abelege. Mer ibmar nallegumalo, burwigana itobukwad, nue an itomalo, wichur ibmar nallegulege. Anmar we gannar gannar bega soi, nabir ibmar durdailege. Deisoku gannar gannar an bega soinasundo, mer ibmar nallegumalo, sunmair an, mer angi ibmar nalleguo. Suli ana aya nalleguo suli, ar an daino nudo nayobi. Anmar gusgu ne yagin bela nanmar anmarga bane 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 anmarga soi bed, ei burwigan, goe, mer be nalleguo. Ai, be nuga bichago mer daido sogo. Nanamarga bane bane sunmaidae. Anmar bela nika lu yagi ne itu dakenekin anmar bane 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 diope marga anmar sunmaidamarmoga. Itoma. Bueno, mis recuerdos como estudiante son varios y diversos. Están los de los momentos de compartir con mis compañeros, de todas las cosas que pude aprender de mis maestros, hasta de los regaños. La que más me queda a mí es haber rescatado a una compañera. Hoy día ella es doctora. Le digo a mis hijos y se lo digo a mis estudiantes, estudien. Lo que hice en mi juventud me ayudó a llegar a convertirme en lo que soy hoy. Porque el que estudia realmente tiene un futuro prometedor. Conéctate con la estrella. Todos somos Panamá. SERTV. Hola, amiguitos. Este lunes 15 de marzo a las 8 de la mañana suena el timbre para dar inicio a las clases en lengua materna kuna dulegaya por Nacional FM y Radio Nacional AM, comprometidos con la educación de la niñez en las comarcas. Degite an aimar, we nii iba 15gi, wachi 8gin gaban, anmarga ogorlegoe esnondupa, anmar odurdaimalad dulegayagi anmar odurdainonikoe. Deisokudina, guakwa ambikumalo, itomalo we Radio Nacional FM, geb Radio Nacional AM. Ayamar, bular ibmar anmar durdaidemaloe, itomargua. ¡Con más educación! Wegi nangan an bega soimosundo, biligwen soibogi anmar dakoedi, anmar gardagi soinaidi: we, ani, be. Burwigana nue itomalo, an sana ebugoe ani, an sana ebugoe we, an sana ebugoe be. Anmar we daibaloed. Emiskindi we anmar daisale, anmar dad Colman, anmarga dummad megichokua, Nele Kantule, Olotebiliginya, wemar anmar idu megismaladi, anmar e igar itononibaloed. Geb anmar dainabarsundo, wedi biligwen soibaagadgindina, an sorda bemarga sunmainonimosundo. Eye bili soibagine, anmar burwigan sunmaisokar, sunmailenaindo babigalasiga, babigalasi sunmailenaida. Anmar daniki bia, soirindo, babigala bia daniki, daisa. We igarbali, saila onmaked negi anmarga namaidabarbarsundo. Onmaked negi, nega iduedi soisundo, nega birriginedi soisundo. We negse anmar bela nanabukwa, dadgan, mugan, nangan, babgan, sapingan, yagan, mimmigan, bakar bela gwable onmaked negse nanadimardo, saila itoged. Saila anmarga namake, anmar daedsik, bia anmar daniki, soisundo babigala, daisa. Anmarga danibarbali, soilenabarbali, anmarga obare, anmar daed, neyagugini soisundo. Bela anmar wegine soilenabarsundo, na mai daked gwenadgan, na wile daimaladgi. We babigala anmarga sunmaibarbali soisundo. Anmarga sunmaibarbardo babigala, na nued abindaked, na muchub muchub bendake, na negse gwenadgan negse nonidibe, noga yoge. Itosa. Deoba anmarga babigala sunmaibarbali soisundo. Wagayasik an bega soibalodibe, mag an itogegala abar burwigan wagaya sunmaimalada. Anmar nue itomaloa. Ibu obare Bab Igala? Anmar danikid igar obare sogsundo, daisa. Wagaya sogsundo, Bab Igala es nuestra historia. Doa Bab Igar anmarga namake? Saila. Bab Igala onmaked neggi namaklege. Bab Igala se canta en la Casa del Congreso. Saila Bab Igarba namake. El Saila canta nuestra historia. Argar Saila namaksad oduloge. El Argar interpreta el canto del Saila. Onmaked neggine neg iduedi. La Casa del Congreso es nuestra primera casa. Wese sundo anmar burwigan biligwen sogbogi namaladga. Biligwen sogbogine an wegi anmar sognabarsundo. Igi nabir an ebugoe ani. Ibmar angadir an ebuge. An ulu, an achu, an madu, an nega, we anmarga obared. Ani. An sogbogine, sogdebalile, we, an ibmar oyonaid, wegadi, dule baid gadsundo, wegadi, we achu, we nega, we napa, anmar dakdebarsundo. Sogbaagine, ibmar anmarga soglenabalid, be, ibmar begadir, be ulu, be madu, be gammi, be dupu, we anmarga obarnasundo, we anagwan soggwengi durdaklegoed, daisa. Igar nika dulegayaba sunmakega. Nabir ebulege ani, we, be, a, wedi anmar biligwen sogbogwadgi daknasundo. Emisgi wis bipi bega an sogoesunodo, Dad Colman anmarga soge. Emi Dad Colman ibagi an gwenadgan weligwar itoge. Degisoggu be anmarbo wergubiele, nuegwadgi anse bemar dagoe. We ibagi gusgu birga irba an neggweburgi mas imakdamala. Onmaked neggindi an dadgan babganbo igar amisdae nabir dulemar birga irba we ibagi nuegwadgi atakdagega anmarse. Anai, be danimogwe we birgagi Dad Colman iba daked. Igi be soge, iba dummad Dad Colmanga an neggwebur onosokali. Andi an gwenadganga sogsa be an negse dagmargweloye. Agi sii na bulakwa anmar onmaked negse Saila namaked itomaloye. Daisa, we anmar Dad Colman anmar obaredi, anmar idu, anmarga bila onosnade, anmarga neg sisa negodurdaked, anmarga nabiri anmargi binsasbali, we Dad Colman. Degsoggu anmar dakdele, anmar Dad Colman, wega iba dummad onolege. An Ailigandiginechoggua, an wisi, e Dad Colmanga onmaked neggine, anmarga argarmar sunmakardae. Dad Colman bia daniki, Dad Colman igi anmarga ulusa, bila onoso anmarga onosa, doagi binsasa, anmargi binsasa, belagwable we neg, anmar nai, yala suid naidi, bela anmargi binsasa. An neggweburginbi binsachuli, degsoggua anmar emiskindi, we Dad Colman nugad, nued gaudi. An binsa suli, an wegi, an dobe gabe suli, nued anmar bela wegi gaudi, yala suid naidgine. Degsoggu dogus nued an soge, Dad Colmangala, na anmar Nele Kantulede emoga, Olotebiliginya, bukidar anmarga wegi ulus nana, yar suid naid bina. Degsoggu anmar wegi gudidi, anmar nueganbi gudi, dogus nued itolesundo, wegi anmar gudibali. Burwigan, we bili soggwenginamalad, sogbaaginamalad, insamalo Bab Igar. Itos, ibu obare? Anmar danikid igar obare, Bab Igar. Doa namake? Anmar Saila. Doa we Saila sorba odulodae? Argar. Nue insamalo. Ge, doa gotedae, Saila namaknadibe? Gabidamar ge nue itomaloye. Insamalo, suaribed. Ge insamabarbalo bia we Bab Igar namaklege? Onmaked neggi. Nue insamalo burwigan. Eye, we anmar dakedi onmaked negse gabdo anmar nana buye soged belagwable anmar nana bukwad. An dad, an mu, an nana, an namoga, yaagana, mimmigan, belagwable ne. We anmargad neg dummad siid, neg burbirigined anmargad siid. Emiskindi anmar unos agradecimientos especiales a SERTV, we anmarga, we radiogi anmar sunmaknaidi, belagwable congresogi maladi, anmar bendasmaladi, wegi sapingan, wegi anmar bendaknama, we anmar wegi simaladi, dogus nued we anmarga arbarye. Doa anmarga, los agradecimientos sabia barba luanai. Anmar sogbali galu dummad siidgine Intercultural Bilingüe sogedi, Dirección Nacional we daksimogadi, profesor Enrique Gardel, dogus nued itolesundo. Anmar ministra Maruja Gorday de Villalobos, dogus nuedye sogsundo, anmarga we igar egasmalad. An coordinadora Celinda Rosemena. Dogus nued itolege namai manada anmar ei be sulehat. Esorda Yamile Wilfred, dogus nued yer anmar bendaknai wegi, anmar gebe wegi gunaidba. Anmar akar gunai, daisa, pero bandito ge danikidginaba bur nued anmar imako, itosa. Dogus nued.